Xosə tolışun, ımrə Şuşi, Artsax Respublika, bə Cənub Ğafğazı tolışi xəbun quş əydən. Cibhə iminə xətti atəşbəs arşiyə. Ğarabaği hərbi ğıvvon elam kardəşune ki, dəvardə şəvdə Azərbaycani çandun qılə sanqarani qətəşune və Azərbaycani hərbi ğıvvon ıştə mıvğeyəti dasto doəşune. Azərbaycan ha şəv Ğarabaği marzi bə raketunnə jındəy və jıqo atəşbəs bə cang nez bındəy. Ğarabaği mozakirə bedune sulh əncom əbı mumkun ni. Mariya Zaxarova, çı Rusiyə xaricə vizarəti qəpəjən, vote, cangi bino bey Ğarabağdə çok ni və mozakirə bə yəndı jındəy. Çımı xoto bəpiyə qıləy sulh bərğəror bıbu, tə dı tərəf çı dəvi ko dast bıkəşın. Əgə vəziyət normal nıbu, mozakirə həm bənə nibəşey. Zaxarova vote, hələ dı kişvəri prezidentun yəndınə vindemun kardəşun ni, çunki dəvardə hadisən çəvun fikrun yəndı ko do kardəşe. Əv vote, Ermənıstan votinəy, çım bəpeş cangi bino əkə kəs bəpiyə mışəxxəs votə bıbu, tə dınyo ictimaiyət Ğarabaği vəziyəti dərəsın. Zaxarova vote, Ermənıstan piyəndəşe beynəlxalq sazman Ğarabaği marzdə kamera bınə və atəşbəsi kontrol bıkə. Ermənıstan bı İruni modafiə vəzirun yəndınə vindemun kardəşune. Moskova şəhrdə beynəlxalq əmniyəti qırdımun əncom bı və bəvədə xəyli kişvərun modafiə vəzirun iştirok kardəşun bı. Im qırdımundə Seyran Ohanyan, Ermənıstani modafiə vəzir, bə İruni modafiə vəzirunə vindemun kardəşe. Seyran Ohanyan çı İrun bı Ermənıstani çokə rabitə ko təşəkkur kardəşe və vote, İruni nəxş mətəxə əmniyətiro xəyli muhume. Hoseyn Dehğan, İruni vəzir, həm vote, mətəxə atəşbəs bəpiyə riyoyət bıbu, tə ım monağişə bə mozakirənə bə sulh bırəsı. Rusiyə Ğarabaği monağişə bə mozakirə əsos bə nə bardə. Aleksandr Lukaşeviç, Rusiyə numayəndə Avropa Parlamentdə, vote, Ğafğazi mətəxə Avropa, Rusiyə bı İruniro xəyli muhume və əmə zınəmune bə atəşbəsinə qıləy yolə cangi nə bə qətəmun. Əv vote, Ğarabaği monağişə bəpiyə bə mozakirə əsos həl bıbu və Rusiyə ım monağişə bə mozakirənə bə nə bardə. Lukaşeviç vote, ım çan ruji dılədə Rusiyə xəyli səy-cəhd kardəşe və hətto Avropa kişvərun ko piyəşe ım monağişə həl bero iştirok bıkən. Avropa şirkətun çı Azərbaycani ko beşındən. Bəde Ğarabaği cangi bino bey xəyli yolə şirkətun Azərbaycandə ıştə fəaliyətun kam kardəşune və xəyli xarici şirkətun əmniyəti nıbey xoto Azərbaycani ko beşındən. İqlə çım şirkətun ko Denmarki Møller Maerski şirkəte ki, ıştə dəftəri Boku şəhrdə bastəşe. Im şirkət əmniyəti nıbey iyən Azərbaycani iqtisadi bevəc bey xoto bastə bəy. Xəyli şirkətun həm Azərbaycani bürokrasi biznesiro çok zındənin və dıvləti odəmun ruşvətxorəti iyən mali fisudun xoto Azərbaycani ko norozin. Turkiyə deşmenəti çı həmsoyən çəko doəro kardəşe. Rusiyə xaricə vizarət elam kardəşe, Turkiyə deşmenəti iyən bevəcə siyosət Rusiyə barəndə icozə doəndə ni tə Rusiyə bə Ankara rabitə çok bıbu. Turkiyə ım deşmenəti nə tənho Suriyəndə, bəlkəm Ğafğaz bı donya har tribundə çiyəndəy. Rusiyə xəyli səy-cəhd kardəşe tə Turkiyə ım siyosəti neyində, əmma Turkiyə bəştə rəftorunnə ım deşmenəti otəşi ziyod kardəşe. Rusiyə ıştə iqtisadiyə rabitə bə Turkiyənə kam kardəşe və ıştə şəhrvəndun ko piyəndəşe, məxsusən tovıstundə bə Turkiyə şəhrun nışun. Sovay çımi Qorcıstan bı Turkiyə arəndə həm qıləy dəve ayqıniyəy və Qorcıstan məcbur bəy ıştə zəminunko itika bə Turkiyə bıdə.